Djavadjavay a mapuljat, na makaya itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan. Imaza i tua 52 kayan, imaza i tua 13 a karan, patje 15 karan. Masan ita, imaza i tua 53 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 12 karan. 以賽亞書52章13節到15節，53章1節到12節。 Ivu a Cemas, a ku sasekauljan uri a cuvungen a sengsengan, uri zengeren sa gaugaw tua tjaljakudralan a ligu. A napacun tjaimadju samalji aravac, ayatua aza mudingan nimadju na puzeli, matu inianan ka na pecaucau a kinakemudan. Tucu uri pacacarak a marka kuning a masa timadju, a marka huangti matu sinuqem a neka nu kai. Ki kemeljang anga tiamadju tuaza na makatjaladj a sizaazaaw ka tjaisangas. Ki lemangda tua inianan ka siaivu nua caucau. Temevela a pinili nimadju a taqaljaqaljan. Tima uri masalu tu sa nia sitaucikecikel tucu? Tima kemeljang tu uri nakicapilj a Cemas taicu? Aicu varung nua Cemas, a sasekauljan nimadju namaya tua veneveveve a vunavu, namaya tua nahemana a cemel a kemapakapaz i tua nametad a kadjunangan. Inika na saregem, inika na sauqaljay, inika na tjemengelay a tja pacunan. Aza kinakemudan, inika na pakisumalji, neka nu tja a sikasaljinga a kemavalj. Sinan neka kinasuqelaman timadju, nakiqadilj tua siselapay, nakilingaw tua saqetjuan, pinasulivayan nua timaimanga tua sinan neka, inika tja pinaqaljay. Ljakua timadju anga a nacemavulid tua tja kipaula, timadju anga a nakitauvalit tua tja siselapay. Sedjalep timadju a djukulen a paselapay, pinatavung nua Cemas, naya itjen a kinemnem. Ljakua, pinasaqetjuan timadju a masa tja pasalisaliw. Djinukul timadju a masa tja sinpasaliwan. Menanguaq anga itjen a masa tinavungan nimadju. Menguaq anga itjen a masa djinukulan tjaimadju. Namaya itjen tuza a sekaulaulaw a tacuran a iyu, a tjara vaivaik a djemavac tua djalan niamadju. Ljakua, pinakitauvalit anga timadju a nua Cemas a cemavulid tua tja pasalisaliw a penuljat. Ka paselapain timadju na kiparaing a kitarupacay, inika na matekai nu ka takalan. Marumavan anga za uri culjuin a iyu, a uri kiquvaljan a kakiquvaljan a iyu, a inika na matekai nu ka takalan. Djameqen timadju sa penti a seman pasaliw, tu uri papacai. Neka nu nakisusu a valisaked tjaimadju. Masa pasalisaliw na ku sikataqaljan a sinivecik nimadju i kacauan. Masa pinacevakan na ku sikataqaljan a sinipapacai tjaimadju. Timadju inianan ka paselapay tua qaliqali, inianan ka venca a ivu, ljakua sinipatevelj tua nakuya caucau a cemevelj. Na matevelj a luvang katua pupaisu a caucau. Ivu a Cemas, a sicevungan tua siselapay nimadju niaken a pintan, a pinacayan nimadju masa sinikapalisi a patavang tu a semupasaliw. Timadju uri pacun tua tjaivilivililj nimadju, uri ladru a cavilj, uri paka tjaimadjuin a pasusu aicu a ku vinarungan a sengsengan. A kinaikacauanan na kilingaw tua siselapay, ljakua a ku sasekauljan uri kemaugaw a mumalj tua levan. Tara kemeljang timadju tu inika makalavutan a siselapay. A nanguaq a ku sasekauljan uri semupasaliw tua tjuruvu a caucau, a masa kinljangan sa kasalu tjanuaken. Masa timadju ki ku sipazekatj anga a pasaliw nua caucau. Pai, manasika uri ku a sipatjiliw timadju tua iladjan nua namapaalay, sa kipapuligu i tua napupicul a caucau. Namasilevan a venris tua nasi, sa kitevelj tua nakuya caucau a siselapay. Nakitauvalit tua pasaliw nua tjuruvu a caucau, saka inulinuli tua masupasaliw tiamadju. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 受苦的僕人 aya. Selapalapay a sasekauljan. 受苦僕人的姿態是一種謙卑的邀請，邀請世世代代失落的羊群，在生命的 幽暗之處遇見主，他正在那裡與受苦的人一同受苦。這就是上主的拯救，其本質原是無堅不摧，卻採取雨水般柔軟的姿態，滲透到我們乾硬的內心深處， 使信徒終究開出美麗的花朵。Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, selapalapay a sasekauljan sinaya tjanuitjen, saka lja tjen a napulingalingaw tua mana sinipupuisul nua Cemas tjanuitjen, a paseling nua Cemas tjanuitjen a mapuljat. Lja namasizua tua tja siselapay a kipagaugaw tjayaw, tjara izua a manguaqan a tja tjaivilivililj, inika uri makalavutan aicu a tja siselapay a tjarupacay tua tja masan tja Cemas. Sinayaya tucu a kadjamadjaman tua aicu a tja sinupu a tja sinikilaruay tua namana pazazekatj nua tja Cemas. Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 受苦的僕人與我的生命有何關係？Aicu a selapalapay a sasekauljan, masizua tua ku nasi anema za pacacapil, sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnemin a gemalju. Saka lja tjen a nakigalju a kinemnem ayaken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的上主，謝謝你讓我從受苦僕人的心志與溫柔的行動，看見你廣闊的愛，認知信仰 不是教條與規範，而是用犧牲做出永恆的邀請，使人來跟隨你，領受愛。Malimali, malimali, a nia Kama i tjarivavaw, a nia kakilingan ti Yesu Kiristu, malimali. Namakaya amen a masimaza tua mana su sintulu tjanuamen. Uri namakaya amen a na kipavavala tua mana selapalapay a su sasekauljan. Uri namakaya amen a pacun tua mana kudral a su kiljivak. Masalu amen, masizua tua nia kitjarupacay tua mana nia kemudanga tua namasalu tjanusun, saka na tjuruvu a marka caucau anga a kipalaing tjanusun, a kisaselan tjanusun a nia Cemas, sa gemaugaw tua mana su kiljivak. Malimali a su papupicul, malimali a su pazazekatj, a uri namakaya a sika manguaq, saka na mapaseling a tia mana caucau anga i maza i kacauan a na kipalaing tjanusun, ayaken a inuli, saka malimali ku inuli paka tua su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaselang, semupu a kilaruay tua kai nua Cemas, masalu aken, aicu a tja sinupu, tjara kemeljang itjen tua mana a pazazekatj nua tja Cemas. Tja sigaljuin anga a remaluay a pacun, saka lja namakaya itjen a na pulingalingaw tua mana sinipasemalaw, tua mana tja sinireljuay, tucu a kadjamadjaman a pazazekatj nua Cemas, ayaken a pasemalaw. Saka malimali, lja itjen a na suljivatj, tucu a tja kiniadavan，大家平安。